Igandǝna ñoŋa manǝñaga rakan premya vatu. Ili kali iga baña ya ker ŋa nano iga đam getel gen turu lilu, walla majen ga ejǝnṯa ŋǝrela. Iyi muli gale kera ŋa nǝga baña ŋa tǝta, ekar ŋanǝga ara ndr pres ndraŋala jen dal ramṯa. Đal buitria. Ŋen ŋanṯa ole gandri kiwa na doba. Đagar mtaŋala, go jǝnṯa ga ruji na reda president na ŋal ne tiŋen. Na reda bilen tu majen walla urilu, lajo ŋuɽin iŋi ŋal maraŋ ŋopia, ŋen ŋara tǝta, araŋ tu murin. Video ṯo no gala gwalaṯa, ndǝ gano gwalaṯa, ŋen ara ñi wor galanda, ŋen ŋara tu video hadi. Iđi murin iŋi ŋal maraŋ. Na itia ŋǝrela ŋen ŋarna ilo tinda. Ŋen ŋan tǝta, iđi Iŋgiliji đa grammar. Walla al-qawaid, aw al-nahu. Al-nahu be, waraga gi biđamu. Ŋǝrela ŋǝrṯo ađuna. Ŋǝrela ŋǝrṯo ađuna. Ađuna yoŋi yǝwaṯaṯa fǝŋu ŋen iŋi ŋǝtuɽǝṯa oleṯa ŋulwat ni ŋopia ŋaiyo na ŋǝrela. Ađuna, đ-English lǝgǝrataṯa the rules. Walla al-qaida, walla gagi gina. Ŋomino nisi yeŋǝrela ŋen ŋarataṯa alǝŋeṯi na waṯanda ŋopia. Mbele đǝnu tǝta ŋǝrela ŋen ŋanṯau. Walla ađuna isi yeŋǝrela yawaṯau? Anṯa ṯa yawaṯa ṯa fǝŋu ŋen iŋi ŋǝtuɽǝṯa oleṯa ŋulwat ni ŋopia ŋaiyo na ŋǝrela. Na egaganaic ṯa ŋen ŋalican. Ṯa alǝŋeṯa iŋi alnano nǝbǝrenṯo ŋawaṯa ṯa eđa igi gëbǝđia ŋen araŋra walla aŋǝne. Iwe jǝnṯa oropa. Oropa ŋen ŋarno đǝkuarda, đǝn kuarda. Yaani ŋopia ndǝ kuarda na ŋwar khatni, ndǝ ŋarali jiwa ndǝ kar khatat. Lakin Mora giđe egi tǝta iden na garo oropa. Walla eđa gitu go ni boloŋ, ni bola walla na niđi mataŋ com đǝwarda. Ŋafra, yaani ŋataura. Iden ŋaji naŋiđi laura, naŋiđi tonton đuru na ŋwar ŋopia. Naŋiđi laura le ŋaraŋ ŋaiyo iden ni kucuŋ go jǝnṯa garo oropa. Niđi tu ecoma le ceđarman. Ŋen iŋi uđo oro araŋra walla ŋen, iden ŋal ŋǝlǝŋ naŋara ŋopia. Ari go jǝnṯa garo oropa. Ramari te tano ligi đǝrata oroto, orn walla iki taliŋe tar biđen ŋarta ŋopia ŋaiyo wajǝnṯa garo oropa. Gëbǝđia la niđen gëbǝđia ŋen aŋani. Numǝre yalcan isi alǝge morcoŋ yawaṯa ṯa eđa igi gëbǝđia ŋen ëñuŋ ya walla đaŋǝrala wajǝnṯu ṯa wërnia orel. Orel. Ŋen ŋarno nda eđa gawalaŋa. Eđa gawalaŋa ŋopia, taban ga tǝte garo fannan. Eđa gawalaŋa, go jǝnṯa orel. Walla eđa ga gǝtuɽa ṯa ole ŋopia, ndǝ ganaic jino walla tuɽǝṯa, tuɽa ṯa ole ŋopia, đigiri ŋondi jite. Na kannan kera, wajǝnṯa comta, garo orel. Na ŋen iŋi ŋalcan ŋarata alǝŋeṯa ŋopia. Ayo bwate ni jiđe ŋen aŋani ya walla aro ṯa walla ni wata garo oro. Đǝleŋe na lafa đǝniŋ ter fannan garis me ŋopia giri tau. Ŋen ŋoro la ŋen ŋanṯa gëbǝđia, ŋen ŋanṯa gëbǝđia araŋra aŋani ya wandaga wajǝnṯa garo oropa. Oraŋ ndǝ gëbǝđia ŋen iŋi ño ya maŋrađa. Wajǝnṯa garo oraŋ. Na coŋ mandaga apa na meŋdi mandaga tǝta đǝtuɽǝṯa ole ŋǝrela ŋen ŋanṯau. Iđen lǝgǝri đ-English taban ŋen ŋetu ŋoro. Waṯa ṯa, what is the grammar? Đǝtuɽǝṯa ole ŋǝrela ŋen ŋanṯa inno tuɽǝṯa ole ŋopia ŋaiyo mǝnnagero. Na kale ŋen iŋi ŋopia ndǝ gaɽwata, tuɽǝṯa ole ŋopia ṯa kalu, ŋen ŋar jađaṯo mǝnnagero. Iŋi ŋarno lǝgǝrata ṯa đ-English, the grammar is to put the right words into the right places. Na fǝŋu iŋi ŋiŋar jađaṯo, ndǝ agaɽwata ole aŋǝrela, iki kǝđǝmwaɽǝŋ, ina arata ṯa, agaɽwata ŋopia kalula, ŋopia iki kǝl jađaṯo mǝnnagero. Ŋen iŋi ñi gabaña ṯa ñekere ṯa nano, na ađam iki kaŋrata, albar tano ŋopia gora, limiki atuɽa tano. Na algeta ral mar, đer ŋi re đi re ṯa nundǝr tu, ili keli gaŋera. Ŋen iŋi, iye te ŋen iŋi tete kerano. Na alǝŋeṯa ŋen iŋi ŋati, ala ŋertia, ala kuna yire đe government, đaṯam tarafo kan.